Ma la mal yɛn guey dial tɔ te guey bidon tem ka tak ma la te luay long. Anda gam ko temi gor ba shek ye kel gan ma nyima. En pon thiang ko wa sira la ka lek mi ko nyuada ka jen tem gor ba shek ye kel. Ko goro ba lat cer ke mi ko nyut nyut na. Ko guey ko te nyut ko ba kip ka ruara. Nyut nyut den ko goro ba lat gan ma ka jen tem leng ye tem la ja bini. La pɔn taka Sudan guam ca South Sudan. La guam ca la jek ji dol mu di te dol mu di dol ke dunu ko yem dol ko ne. Cɛ ke dol kum wala dol mala wala dol kɔr wala dol muka. Ko tem waj te rek so la dol mu dol je ko gok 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 no de da kɔr da chong. So la guam dol na ne ŋuan dɔ̱ŋ ci dol kɔr. Kɛ dee in ti ŋuan kɛ dee in ti ŋuan ti gööl. Duŋni wec ɛn puɔ̱nɛ ɛ South Sudan duŋni wä kuɛɛyɛ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ wec ɛmɔ duŋni wä dee wä da guɛɛni wä da Juba ko. Ya ko thilɛ gua̱a̱th dɔ̱ŋ wä dee dol thini. Ɛn ji̱ ko di̱i̱t ɛmɛ. So puɔ̱nɛ la wä dol ɛmɔ dol jɛ kä South Sudan. Lɔ ta guamɔ ta guic ci kuɔth naŋ thin guamɔ guɛyɛ kɛ duɔl diɛl ti tuɔɔk thin lɔ duɔl kɛ lɔ puɔn kɛ gua̱a̱ tɔl puɔnɛ. Lɔ puɔn kɛ gua̱a̱ tɔl puɔnɛ cu deny ti ŋuan cu ben cu duɔl mɔ attack lɔ cua duɔl mɔ cua attack kɛn deny ti ŋuan tɔ kä cua kɛ gua̱a̱ tɔl cu na bath guamɔ cu na bath go̱o̱l mɛ bath kɛn baŋ lɔ. Kuay ɛn bath kɛ naani. Duundɛ wä rɛ bath gua̱a̱ kɛl. La gui̱na ti na cu gua̱a̱ tɔt bik bath baaŋ. Mɛn cu bath kɛn diɛl kä di̱i̱ni tɔ cu ben cu na attack cu nɛ tɔ attack cu na kap cu nɛ cu na disappear tha nath nɛ ti ŋuan cik disappear baaŋ ca kuar ca kap. Kuar kual kui̱ ɛn kuar kap ɛn kuar kap ti kap kɛ tɔ kual kui̱ mi kuar ti kap kɛ tɔ. Dudu dɔ̱ŋ ca lɛ la ja kuar ca kap kɛ dee ni ken kɛl kuar ala kuar te kuar bum bum ca kap kɛn diɛ la woo. Kuk li wiɛ ya yo ca. Tuŋ cien liŋ guɛ jiɛ lɔ jiŋ ko ca kap. Ca kap dut dut ni kan ka nɛk. So kɛnɛ dɔl pɔn ja ben ni tɛm dɔl mɔ dɔl mi ba la kä South Sudan so dɔl pɔn ba mak dee ni ti ŋuan na bi dee ni ti ŋuan ti ŋuan ti ŋuan bi kɛnɛ mak bigi ne ti kɔn diɛl kap. Kä bigi ne ti ŋuan guɛ wan ba ka nɛk ko ɛn bath ka na guɛ na nɛk. So guamɔ bi na disappear so ba kuar ken ti kɔn ti lɛ ti lɛ ti ta ji̱ dol guamɔ ba kap kɛn diɛɛl ba kap kɛn diɛɛl kä ba kɛ yɛn kɛn bi kɛn yin bi kɛn naŋ. La wä lɛ kɛ mɔ ji̱n kɛ den ji̱n go̱o̱r bä ciek yɛ kɛɛl gaat ma kä ji̱n la wä. Ji̱n la go̱o̱r ba la kɛ la ji̱ tuɔɔk kɛ ta̱a̱ ci wä ji̱ ci ni go̱o̱r ba mat kɛ mɔ dɔŋ ci ni go̱o̱r ba mɔ ba tim bä wä thin. Jɛn lɛ ɣän cä nɛn ɔ tëk dɔl mi tuɔɔk kä South Sudan dol mi pɔn ca attack dee in ti ŋuan ti bee dee in ti ca. Jɛn tuɔɔk kualɛ kui̱ mi kä dee in ja̱a̱ni wala kä dee in nuɔ̱ɔ̱ri wala kä dee in ŋa̱a̱ni kuɛn dol ŋa̱c ni ŋa̱c ni kɛ Sudanese kɛn dee in ti tɔ̱. Kä mɛn in dɔl bä kɛ Sudanese bɔni la wä jɛn la wä. Jɛn lɔŋ ilɛ kä bia tɛ mal.